Hello guys, hello guys, welcome back to my channel. Tæ dem ha to yung khyndit na wei ba. Ni de aram liban ni. Sa sa jan chini. Tæ only sa le. Yernar ka, arti thana mana ka. Tæ chong e ka yu si si khi la ram khi ka na wei ba. Tæ he, kattæ u chja jur. Dep tæ u tip la la khmat ka thiah ni sngi sngi chong ka. Tæ dem beit sini. Tæ ni na, khana phi story. Wan sum ne ste wi um. Ar tæ li um nong, a wi di jngot, a wi di rap jngar. Tang the khle sabon phi doh phi plak ne. Tæ chi klet the phi dastot di doh phi. Ar tæ ler de. Ye phi tip pai ba wa chna um. Chna um ne. Tæ ne tæ daw de sup ha jani. Duna wa sabon. Tertho le bu chi tæ um. Bu chi tæ bam ni ras tliang de. Am komo i por khi chlem chnong la kam tæ um. Tæ ka tæ to se ja. Tæ wa khian be ini kamra thaw se ja. Tæ daw tæ dem ha. Tæ pai ba ka tæ nga yu mar san we YouTube nong. Tæ sko Lempong Deng wai. Lempong Deng, Lempong Deng. Tæ nga la kwah ba mari khi ki dong wai ba. Nga la kwah ba u lai. Lai join se. Man mari lai ki sini sini le nga lai ba. Lempong Deng. Ong ki spot YouTube save Lempong Deng. Nga la kwah ba save o. Tæ yow lai no. Pai ba mo kaman ong bi. Wo yow bang no lai lang. Mer tip nu tarik se daw yow lai o. Yow lai lang. Tæ pai ba, nin em yow phone nga ong ki khi tu yong sing nyem tu ne. Tæ pai ba o yong sing to ka juru. Temen u. Ya, so tu bakla pi pai ba em to video wi shot no ngo bu gi. Video ba ka sur. Yong pi jan wa. Kujut to kujuru. Wa da temen u. Yow pi niu tru yong sing man u best pa bru. I khi ong kam tæ nong, o em fit bo yow hakti yong o. Tæ ma di kwah o e yong sing ni masi khian le. Hoi ba, yow bo jet kawa ngai. Tæ ni tæ daw wa to u tre, ni u tre man u bru se tho. Hawa da yu umbrat wa mhoi de, tæ temen. Tæ daw pachong o, en yap suk wa ha yung. Tæ jajai i bru yong i man masi kar man le penia le penia khun ba. Ar em haki tæ jing se tho le. Tæ uni u tre wan yong sing man u bru se tho ba, man se tho ba. Man jing kamai u yong sing, tæ daw man em ha u man tem sen, wa u yur eh. Tæ ma em kamuni ba bru tæ man rap ku ba na. Tæ hai wi liang le waro le man rap sup se. Tæ jajai in den masi ata ta u yap le. Bom bait ba tæ ben to kem. Are ma jir e bra ne. Tæ pai ba. Tæ arju pumi video da sngi Sunday. Tæ arpher hi, are ma pumi video arpher. Tæ let em i ching pakala le. Ma pai ba. Tæ ha nga wa em sa yung na pai ba, ma pai bru nga, ar wa pa ngi bam na si, am ma sngi na kong le nong ngam ju le, ani pai ki sngi Sunday m ku ap mi video. Tæ ne mi video, ne ta jing pai. Tæ yul ti ya man comment pi di miat di pai, ya kani ka video yong nga. Tæ dep ni ni, dep se ja, dep se ja ka tæ nong. Dep yow chet wan, chet u dai. Dep u chet dai, tæ yow sdi wan du haw. Tæ em wang ngi anem u haw. Sdi u tæ, chia prup ne, dep yow bam ja. Tæ dep yow thiah, ma step yow khe tang step. Yow li trek kam se jrong. Post dep lo inin, complete dep lo inin, dep ni tæ ni yow chna tapri ki, yow chna beam, yow ser slab, dep yow dung slab. Dep yow liwan sa arti yow sa yung. Tæ manda dep tæ arti yow liloi slab, yow ker mo block, plaster, complete, dep yow liwan ini snong pala, yow hiwan sa rambai katæ. Tæ lada em chunu chunu ki thaw yow khile, lai bai ka bai ba. Dep ha waduk ka. Tæ masa chengai le, lai bai, disa. Lam ya be bai ya pisa. Lam ya be pisa bai ba da ya pisa. Tæ ka maman katæ tæ waro. Kiwa khi wa khan wa ot. Wa da jur wa ra sa jai pisa. Tæ, bai ba. Sna video ni mentum boy permi chapang ya daw. Tæ wi e, pai ba. Wa e ba sa ini. Henu dur ya ja pai ba. Lada i pli bru iwa dang yoh kurim ong sna yung le. Ka nongsngi yong iwa khih nong paidbah, kam cho bai ne ko. Tangwa i tiar i tar wan ku ma ku, ku ma ku. Tæ masa i, sa wa i nongkreh misteri u pynheh nongsngi nong paidbah, katæ da kut. Ym yoh yung yoh sem de bru. Ym ha ki hadu anar le. Mynchwa san so hajar chi kwintal, katæ 6000 pia, 6000, sa cha ha paidbah. Nga juh pyrkhat ade du chna yung, tip ym nu ma le. Yoh pisa mai, tang ka thong yong nga hadooh kut lam yoh pisa le nga hun bai paidbah u seh di seh di deiñ. Lam yoh di tin le bot tripal. Tang wam hoi su pynjem daw. Tang lada i hi ye ni i di kjat i kti yong i u li khih nong paidbah. Utai najrong um ju pyndong. Ye ba i thrang angnood hapoh mynsien yong i. Lada i thrang sket i mynsien, utai najrong toh u emlang bo chirup wa i paidbah. Tæ paidbah, ham ye swe re. Lada swe phi, da sep. Khih adi ba yoh. Ati tang nga yusup ya ki bru Pnar yong i nong. Ki bru Pnar yong i katæ da rap wiar ini tkhar alumuri, da rap wiar ini tkhar chana, da rap wiar ini ice cream i tkhar. Da boon wa khih di Pnar, nga support bha kitu bru. Di pha i khih wym em sarom ki. Tæ jajai i bru Pnar yong i, ha ka sarom. Ane sarom ba ba arta wa hoi. Ka khih tæ ka khih. I lum klong, khana phi, khana story phi chipang uwi u bru paidbah. Chime chime, stiaw stiaw, pynlang u ti klong. Adu deu ki, tram pang jar nang tam ap. Ati le wi ne khih lum klong. So i ka khih ke boon pha ka khih paidbah, wa swi ka khih tæ anam i ot i ka. Tæ mari tip i u khih plastik klong. Ato ra tin li dai chana, li un chwa chaneng. Yoh pisa bait, mih pisa bait. Chi 700, 800 chi sngi na mih bait. Tæ mari khih nongsngi phi yoh phi 400, 500. Tæ lada leh phi da tæ kam man ati wi leh tæ ka khih le man no khih yong phi hi. Arto di saja phi khih yong bru. Tæ sami tæ hoi bru ke. Chai pa chai, chai pa chai daw ku ne ba. Tæ arap kam de hi boon ktien le, lada boon ktien lo ri tæ le daw chai paidbah. Tæ video ni kyntu ya phi paidbah. Lada pait phi ya ni video, pait noh sdang wa kut. Ham forward re. Hoi, forward khajiak khajiak, tang lada forward phi, tæ em jikta, tæ me sar boi forward. Tæ itu khajiak kwah u pche chipang ne video. Itu i bru iwa comment sih, iwa comment sang, iwa tim bru. Ban iwa tim phi ki bru, ban iwa klam sih phi, that phi pynda phi phi hi poh social media no. Dang lah wa dam phi u comment. Pait tang u pait, u like le dam, tæ hadooh kut la dam phi pait le hoi hi, ar pheri, jar mynsien, la yong kwah i long support amnu le, tæ ban hi wa pynjah burom phi da phi ya phi hi, dang lah wa dam phi pait. Nga tæ donhi kwah kyntu ya phi, lada nga juh ben wa pait cha Facebook, cha Instagram no, la chna video i man bei, la chna video i man pa, la chna video i khon kondro, la chna video khna, la chna ke di bha le jingtim da em bait hot. Jingtim da em bait paidbah. Du i ka. Tæ ni tæ daw. Tæ boon bha man. Ma di tip atai ni tai phareng ngat kharu purai. Kenten u thoi. Beiñ bha i. Ki ama beiñ bha i, i para bru Pnar Khasi le no. Dang yabishni yabeiñ. Iwa bha tamu le tu lok le. Dang yabeiñ yabishni. Tæ artip i yoh ki le, toh wa khih ki. Tæ a tkhar yoo phi nong ha pait phi video, a tkhar ka chna phi mih video, la phi mi yo, rinyo salom ta lewa, lewa no le am. Full ya support oga. Ym em wi le u klam sang, klam sih, ym em wi le, ye phi check pa video a tkhar do phareng le. Tang i Pnar la da mih ta phi video tæ, atim sih da mih ba yoo. Tæ nga kyntu ya kini ki wai nongcomment khamtam Facebook pathan wa dep jur wa raw re. Tæ support ya ki pli wa chna video se. Boi em jingyoh kani tu. Tæ sawi yoo phi sawi ot inam ki, ki khanar em, tæ boi pelos sa tæ, tæ yoh ki pli wa pse khon, yoh ki pli wa pyndap pynbiang yung sem no. Chna video ki. Tæ lada phi le chna phi, boi ki le support ki phi. Support liang emkam ne ba. Tæ di tæ donhi u kwah u pche chipang di tæ, ini nongcomment. Tæ ya ni video le daw thap link ka ha Facebook. Tæ nga le em ha Facebook. Pyrtuit Effect Chanswer. I phi le u se se tæ. Tæ nga rati u use komai kani Facebook. Tæ dui tæ paidbah, ham dam re u ya like, share ya ni video. Tæ nga rio video de upload da phi. Neibhah ki nga mynchwa man no, ri ñia daw masi, tæ katæ rio de ri ñia daw masi, hap ri ñia da nga pynda nga ya nga hai. Hap ri ñia ini dur khmat yong nga hai, u yaklam ya phi. Tæ arto u pait phi dur yong nga hai. Tæ nasi chaphrang le, rau beiñ phi. Tæ emkam me ya ma. Khublei chiboon.